還過做得實現多語言溝通，𠊎講客話，你講學老話，佢講英文，佢講原住民話，都做得溝通哦。再來，語音辨識準確性，還過愛繼續講，還愛繼續挷高呢。因為這下，比將講，若背景較昶吵啊，佢講个話你聽毋識該下，係講你講話會大舌嫲，這就係辨識毋出來啊。還過需要借等上背摎下背講了哪兜話，正來去來辨識講，你講這隻字到底係講，你講一，到底係利益个益，還係一二三四个一？該客話都共音啊，係無？仰般形辨識呢？再來，這隱私摎安全，這係大家都當重要个部分吼。再來，就係講私有化過後呢，這個民營化仰般形來做這自動語音辨識系統个，有麼个優點摎缺點呢？較安全，吼，較有隱私，做得去照等你想愛做个東西去客製化，你想愛做麼个就做得。還過網路連線摎延遲控制，你做得較好去控制佢，做得倚勢仔得，還過乜較穩定。毋過缺點係麼个？成本，你較私人，你成本敢有法度像國家直接分你資源恁多呢？若人力、若个技術要求仰般形來，吼，仰般形複雜，啊，無規模。第三隻，溝通，溝通，溝通，效率，效率，效率。語音辨識技術提高幾下隻語言溝通个效率。來聽下南四縣腔。 語音辨識技術提高幾下隻語言溝通个效率。語音辨識技術提高幾下隻語言溝通个效率。 語音辨識技術提高好幾個語言溝通的效率。故所呢，這下就愛較煞猛、較抽牽仔去做麼个呢？深度个撮假个語音个鑑別个研究，因為到這下有當多个深度个撮假，就深度偽造吼，deepfake嘛。故所呢，跈等這人工智慧技術，大家就看著當多个就做撮假个影片哦。佢明明該句話毋係佢講个哦，毋過佢用AI技術，然後厥个聲音模仿過後，換新个句仔，過來鬥上去，毋過該句話毋係佢本旦个影片裡肚講个話，大家愛細義哦，當多个詐騙就恁仔來个哦。故所呢，這裡背就有當多威脅，啊，值得大家去重視著。比將講，像該下講著語音个深度，該個撮假，其實到這下有當多个詐騙集團就拿來用著个。比將講个詐騙啊、毒品个交易啊，這兜會影響著大家對這個政府个公信力、公信力吼，還過國際項會開始人摎人之間个信任感會降低。故所下背就愛開展對這個深度，該個撮假个東西个研究。比將講，到底麼个方言、麼个口音、麼个習慣，𠊎就愛摎佢研究出來，正會去改變著，還過去探討，到底這影片裡肚个聲，佢到底係本人个聲，抑係講用該個AI做出來个聲。係無？毋過下背哦，愛摎大家講一隻吼，其實吼，該下一開始就講著吼，這語音个辨識裡背肚，其實乜有可能有性別个歧視哦。該到底仰般形講？比將講呢，有一隻科學家摎大家講哦，其實哦，該細妹人家个聲吼，平均起來對這機器佢較毋好辨識，因為我們大家都知女性的那個聲音的頻率較高，毋過這機器無法度辨識著恁多。故所呢，厥聲音个訊號較差，因為我們的振幅比較短。細妹人家，故所佢假使个背景當吵，佢就會分佢弇著，較難去辨識。